Achonthang hi ithum Song of Songs, Song of Solomon hi haophok haina. Solomonna kakapiwui ngachaili mathāmeikap kajila, kala hiwui laa hi chamcham kahai laa maningla, leishatwui laa kasi. Awungana khali leida khalei ngalānao ahuiva zikrik hai, kala awui alungli magunna pui kahai shanao akhali leishilaga, shanaopa hiwui khamathā kakashung hiya ayarli ahuiwui eina mayangla, kha awui alungwui virtues wui eina, chili akhalattana confident leilaga, anina date kasā kajiya, ani khani achak theingaroklaga huikhangarokwui stage chi, achonthang chapter 1 eina chapter 2 hili ithumna kathei samphang. Aniwui dating wui atam kala wedding hi, arui apei ramshong eina wedding hi aja ithumna yangngarumki kajina. Hi chapter 3 wui eina haophoklaga 5 wui 1 chi eina tangda aja matuira. Laga ani khani wedding kup kahaiwui thili, chiwui mathangli ithumwui relationship hili katung kakā problem laa kha, kathāda ngasunkhuikhala kajipa chi next Sunday li chili kupsangra. Kha ajawui pava ringphā matailāk thuda lei. Achonthang tangkahai atam chi kahaolāk eina, ningli kakahao kachungkha, ningli khamachan kachungkha eina ngasolaga, aniwui chi ngalāva china mayarnaoli, ya, chaonao khamathinga, chaova khamathinga kapangana kaphungli yongkazat thāda, amei, yongrāra sālu, kachi tui china vātang kajina. Laga kali yongrāra, chikha iwui kaphungli yongrālu, iwui kaphungli rāngasāmlu kaji hi ana invite sālaga chili tanghaowa. Chieina aja chapter 3 liya interpreters bingna ngateida hānga, kha hi kachangkhat awui experience kha, mang khala chang kajina, kaikhana hiya mangne ji, kaikhanava hai hiya kachangkhatne da hānga. Mang sālala, kachangkhat sālala, hāngda khalei tui hiwui feeling, emotion pa chiya kachangkhat thāda lei. Leikashinao khaleiya yaronnao ngalānao hi leikashipa chili, leikashipava chili chukmajalaga zimik katun matheimane jida. Laga ngayā shong awui maramli mang shimān sākha, mathui mathukngaimane jida. Mang chi mapeingasakngai, kazangramli maungngaila mang sākha. Maramva chiwui kakahao chi leingarok kahi shin. Chonthangli ithum hāngngarok haira, leikashi khaleinaobingwui ning hi khangatei area li thihai sālala, conscious masālala, thāda awui mikrakta ot sāda khalei pung kachiva liya, awui leikashiva li phaningung jida. Awui leikashiyali phaningung shila, Varivarana shangkhami mikumowui ningne. Hiwui Solomonwui laa hiya kachangkhatta, preigaharniwui intimate sālāk kahaiya bedroom wui khararchanne jida hāngpai. Chieina hikathā Bible pam hi khareliya, achonthang eina kahāng, Passover li kapā chi maningla, khangatei atamli yarui mangāli mapā phāphā ngasakmane ji. Laga matailāk eina khanuithotbingli hipa hi mapā ngasakngaimane ji. Maramva hili khamathangwui sharuk kachungkha zang kajila, kala phasā khangarumwui sharuk kachungkha zang kajila. Kha hithāda ichamcham eina, ithumna commitment maleila, relationship mathāda maleila, mathang marang phāphā kajiwui khararchan maningmane. Kha Varivarana haokaphok eina design sākahaiwui lungli, mayarnao akha eina shanao akhana preigaharni sāda ungkhangarumwui khamathā kakashunga chiwui ringkaphā chi kayākha tekmateikhala kajipa hi Bible pam hili express sā kajida. Chieina shanaopava hina, translation hipa hili NIV liya, "All night long on my bed, I look for the one my heart loves." Khangatei translation liya, hi athumbingna ngayā pongda machimane kha, ngayā after ngayā, night after night jida. Ngayā kachida, leikashipava hina, leikashiya chili honne shimo. Laga ana thuikapeida thuiyangkha, leikashiyapa chiya maleisāmane ji. Chieina chi maleikasāwui vang eina, ana ngakarthuilaga leikashiyapa chili phāvai ji. Laga keinung chili vālaga phākhavā tharan masamphangmane ji. Santribingli ngahānlala matheithumane ji. Kha santribing chili kānthui chum, awui leikashipa chili ana samngaroklaga, ana apāngli yonsakhailaga, mayarpa chili machiholuimara da singtitlaga, ashāvawui shimli thanungi ji. Ali avana naikakhu, vaikakhuwui kha chili, mayara chili shimenunge da chapter 3 wui haokaphok eina pātāphok sāda zangda leida. Chili khisāda shimenung ji, machiholuimara da shimenung, leishihaida shimenung. Kaikha American nao kaikhana athumwui culture khamathāli chukmajalaga, hiwui part hithāda khalatte. Kha hi mashung phalungai kaji maning, kha athumwui kakhalatli hithāda leikashi leingarokta leilakha, leikashi apa chili, leikashi apa ava chili, avali introduce ungsā kashap, avāli introduce ungsā kashap kaji hi kaphā ning eina khuisāla. Nana leishida khalei pa chi ngathumda maleishila, ishāva hipa hina hi, ina leishida khalei pa chi da mahunghāng lengra do kajina. Ithumwui culture li ithum kakhayak lapai da, kachungana mahāngshok leng jila, ningli leisālala. Kha hipa hiya, avawui room li thanunglaga, avali hi kho da unghāngai ji, American wui pastor kaikhanava, hithāda khanuithotbingli phaning ngasak ngailaga, nana leikashi nao chi ngathumda maleishila jang, nashāvāli, nashāvalila share sālaga, kachikathā mikhala kaji hi, athumlila theikachak chak ngasaklaga, seihā sālaga, blessing la mingasaklu kaji shong hāngvāsāna. Kha hi, khi khikhalala, kazangla, mangla, hili ungzang kahaiwui thili, shanao pa hina khi hāngluikhala jiakha, Jerusalemwui naongalābing chili, ana warning, achonthang first chilila, warning mihaide ithumwui first part chili. Ana, "Daughters of Jerusalem, I charge you by the gazelles and by the does of the field, do not arouse or awaken love until it so desires." Chili, room chili thanunglaga, animang kaji atamli ana pāng eina shimenunglaga, chiwui pung chili, shanao pawui ningli ungzang lui ngasaklaga, Jerusalemli leida khalei Zionwui ngalānaobingli ana warning khami chiya, "Hey, Zionwui ngalānaobing, Jerusalemwui phukathimbing, leikashi chi mapung maphāranglakha, atam marāranglakha, mamathotlu," kajite. Achonthangla anina ramfunaobing, aniwui leikashiwui leishatwui drakhā te min kahaiwui lungli, sāshimān kahai mapung maphāngasakki kaji ramfunaobing chi tukhui khavai vang, ani khanina hāngkashok chi ithumna chonthang shāhaire. Discipline akhawui lungli, kakahao ningkachāng kachungkha chili, amakhā chili makeilaga, akhalattawui interest chili, emotion chili overpower sāhailaga, mi pali warning sāda, dangerous sālāk kahai situation kho, ashee malao kalāk kho, hiwui atam hili ning mathuklāk kho, Jerusalemwui naongarābing, naongalāva ngarābing, hey, leikashi chi mapung maphāranglakha, mashairanranglakha, mamathothaialu kaji warning chi miluishit kaji. Leikashi mapung maphāranglakha, mamathotlu chi. Ngarailu, delay sālu, postpone sāvāhaolu kajina va hāngda khalei pa hi. Laga hi, ana, chikathā khamaringna yaronnaowui aming chili, ana chithāda hāng chi. China thuikahai khani hili yangakha, ani khaniwui leishatwui lungli, yaron ngalā sāda, chiwui kakahaowui malung kachāngwui sharuk chi kachungkha leisālala, ani khani latlui latluida, aniwui passion chili control sālaga, chipa chili overcome kasāwui ringkaphā chi khanukli haida leiphu chān. Ya, kashivam waihaida, pui chance khamtā samphanglāk jindavai kajiwui ningai khamāwui sharuk machangla, arama hili tārāda khalei section hili ringphākhamei atam rāda hi. Arava leikashiva hina, leikashi apa hina, sakkazāwui sari sākhuilaga, awunga hina mapamlākrang kaji tolai, ngakheikhang kahai tolai semkhuilaga, awui best man 60 sukana ali kachuilaga, kashunglāk eina rai sari sālaga, chili mibingna yuikashi yangshi leilala, ngākkashapbing china phunglaga, athumna katongna mi chiyākhana zatrāda khalei chi, athumna phei chi zatkha kathang mamānlaga, uphul china khanuk chili zang, athum rārāda khalei chi mathālāk eina thei chi. Ta hi khipālāk khala china Solomonna sāsai chi. Laga chiyākha kapanga kapingabing china sari sākazat zaklaga ali kachuilaga, athumbing hina Solomonli tongkhangasak kaja, Lebanon kaphungwui eina kakhui thing chieina awui side chi ngaveilaga, awui base chili sinā eina pamvai sālaga, awui kachonbing chi purple wui kachon eina mathālāk eina, interior chi mathālāk eina decorate sāhailaga, chili pamngasaklaga, avana sakzā thang ngahon khami awungawui kuihon chi ngahonlaga khayā kalak eina rāra sai shimo. Chieina shanaopa china chi yanglaga, chi ali samphangkhui phunglaga, shanaopa chili phunglaga Jerusalemli kaung. Chieina Jerusalemli kaung tharan, Jerusalemwui shanaobing chili, "Hai, Jerusalemwui shanaobing, rālu, shoklu, shokyanglu. Solomonwui khamathā kashung." Shanaopawuili focus masāla, awungapa hili, bridegroompa hili, hili focus sāda lei ti. Laga chiwui thili, sakzā kahaiwui thili, 4 wui eina haophoklaga, hili Solomonna shanaopa hili masot mida khalei hi mathānamala. Yeah, number, verse 4 chili, chapter 4. "How beautiful you are, my darling. Oh, how beautiful. Your eyes behind your veil are doves. Your hair is like a flock of goats descending from Mount Gilead." Ali masot khami chi. Nawui veil chi maikhan eina sākham kahai khanuk hili leida khalei. Nawui amik chi, nasuiwui, nimlak mathingrik kahai amik thāi. Mathingrik kahai amik chang. Nasuiwui amik thāda, nimshimri kahai amik. Nawui amik chi, chiakha mathāi da ana chānsam sai. Nawui kuisam hiya vai, anang Gileadwui kaphungli, hameng kachungkha yongkatā thāi chim. Shanaowui kuisam khamathā chi aruili hameng chi khipāna kahaora to. Kha athumwui atamliya, kahao cha hameng kachikta leira, hameng hi. Hameng kachik katongana, Gileadwui kaphung eina asangwui eina group eina katā chiya, zikrik eina shanaowui kuisam khamathā, ngalā kazikpawui khamathā chi, chiakha mathāi da ana masot masāhaowa. Your teeth are like a flock of sheep just shorn, coming up from the washing. Nawui aha chi, hithāda kahāng va. Yao thāi chimo, ahana yao thāla khim thā thāi chang. Ana yao shik chi maram khangatei lei chang. Yaolala aha shikhui cham hailaga, pheokhavai samthākhavai apamli chiho sanghailaga, ravaikhui kachakchaklaga kārāda khaleiya, yao thāi. Yao asang, yaowa ngahei kapetlaga chat kachila. Yao group chi. Chieina ahawui khamathā hi yang. Ithumva mili yangakha, rimeikapta akuili yang kachila. Kuisamli yang. Doctor Angelica Longna mili yangakha, rimeikapta ahali yangla. Ava dentist na. Nawui khamathā ana describe sāphoki chi hi. Kala nali comment miphok chi nawui ahali yangla de. Chieina ya, thāda yangsa ava amik chi. Nali samphang khareli ava, aphayopla mayangmanei ma. Kha nawui ahali yangli sa. Laga chieina nali describe sā chi. Khipānto naoshinao akhana, mobile SMS sārāda. Leishinao akhana, leishinao akhali. Ya, nawui aha. Sirā thāi e. Chieina leishipa ringphānao chimo. Mathingrik haola, tharchari haola china. Maningmanei, khalālak eina akha chi phorda lei da hāng chimo. Ahawui khamathā hiya. Kahingmang chili mamathā china. Ahava ngashik khamathā china. Iwui aha hi ana yanglui, yanglui. Mathāmeikha rai rai ra. Khangateili mayang sangmara yangda kata. Dentist li vālaga, mangasheilakla mathālak eina sākhami chi. I America lila khangkre dentist va, Doctor Angelica wui thā maleimano. Mavārang chi malei kavāla awuili. Mangasheilak chi, machotlak chi. Hina rāmeili phenluiya hanunglaga ojāna kapik kei chili koili. Ithumwui ahawui khamathā aman kasak hi leikashinaobingwui relationship li. Aha hila shānsang kajide. Varivarana mikahai gift ngachaili kachangkhat mathālak kahai chi. Chieina ngashilaga, aha chichap kharik krik kahaiya, pheo kharik kahai yaona, hai katitlaga kā thāda, yao akhamang machatla, khani khani per per eina, ngashiklaga kāi. Oh, Shulamwui ngalānao, nawui khamathā hiya da ana explain sātai. Your lips are like a scarlet ribbon. Your mouth is lovely. Nawui khamor, khamathā, khamor, thāda kha ahala zanghaoki. Laga nawui morchai hiya, ashiwui machu, ribbon thāi shimo. Shanaobing, ashiwui va, yaklak hai mazamna, kha kaikha, khayakbing va. Ashiwui machu thāda, teyai kha marakli vampire langrui, shanao kaikha khamathā hi chang. Chiakha mathāi da ana, shanaopa hili describe sāda leite. Your temple behind your veil are like the half of a pomegranate. Nawui maiso hi, nawui cheek hi, thāda ngakaipak kahaiya kapotheiwui achak thāi chimo. Min kahai kapothei, hungping kahai thāda. Nawui amai hili maitingla makā, ngalānao, nganuichon kahaiya, ngalā mathingrik kahai khamathāwui kahung chi reflect sāda lei, nawui machu hi mathālāka kajina ana hāngda khalei hi. Your neck is like the Tower of David, built like, with elegance. On it hang a thousand shields, all of them shields of warriors. Awui akahung hi Davidwui raipanshim thāda chang. Khayākalāk. Shanaopana awui akui phungda khalei, zatda khalei, awui phasā ana phungda khalei hi khayākakānao thāi. Maishira eina, maishilāk eina, khayaklāk einala mazatmana. Langsolāk einala mazatmana. Kha awuili chang khangi, khangam chi changlaga, awui akahungli yangra akha, awui akui ana phungda khalei chi khayākānai shida. Laga awui akahungli ana ngachāda khalei chi khi. Warrior shield. Rai kavābingwui changvei thai shimo. Shanaopawui mirin hili changvei kasing shanao, khayuiya mirin, kasui kachung ngakshok kahai, miwui mirinwui chā thāda ana ngachālaga zatda khalei kaji hi khayākha mathāda ana describe sādo. Aching chili, your two breasts are like two fawns, like twin fawns of gazelle that browse among the lilies. Shanaowui vang Varivarana ali somi kahai ngachaili powerful sālāk kahai, attractive sālāk kahai phasāwui part akha chiya chaonao kathā khani hina shimo. Chaonaona lilywui marakli phāzā zatlaga yao kathui thāda, ngathung ngathuvāda kazat thāda. Oh, shanao, Shunem shanao, nawui amathikwui anu khani hi mathā kachangkhat da. Chaonao hi anaona, tender sālāk kahai, soft sālāk kahaili compare sālaga, marakhali kakapi kaikhana hiwui picture hi khuishoklaga, ngalānao akha khamathā chi khuishok khavai jiakha, ngalānaowui aphasā hili awui amathik hina thāda ngathung ngathuvālaga chaonao khangathu thāda, bounce kasā chili compare sāsa. Khipāna hili pamda khalei mayarnao akhana ngalānaowui khamathā anu china khanganukli mayangkhangai. Makhanganuk mi leila? Mayarnaola nainuk khanuk kajida, shanaona zatlaga hithāda zatkha, mayarnaola thāda nganuk jila maram maleila. Varivarana shanaoli mikahai. Chieina hiwui chaonao khani hi, shanao kaikhana hiwui aman kasak mathei, kaikha hiwui aman kasak thei, laga kaikhanava hi eina advantage khuilaga thāda decorate sāda khalei apong ngatei ngatei eina, chaonaolala, awonwui alungli thāda ruk yang chaonao thādala sākhui yang, mathāda masākaphin chaonao thādala sākhui yang, lei ithumwui ning hi ngatha ngasak kajida. Hi Varivarana mikahai preinao, ngalānaobingwui sharuk kahak akha da, ana kahāng chi, until the days break and the shadows flee, I will go to the mountain of myrrh and to the hill of incense. Kali do? Kali vāra? Kazing mathang ranglakha eina tangda, iwui kuina shailaga ina piki kaji kaphung chi kachi do? Chili hāngda khalei. Nana leishirāda khaleiya, nana huirāda khalei leishipa chili, sakcha zimiksholi, yarui mangāli thiringlaga kakhayakwui khangayur, nanimangla lei chili, samban kachungkha leihaoda temptation kachunga lungli, discipline leilaga, khānglaga, delay sākahaiwui zimiksho chi kānrālaga, achuva, nanimang kaji atamli, sakcha zimiksholi, akui eina ngayoyanglaga, nawui sari katong kaji, kakhayakwui rumkā maningluila, khayak khangayi mi maningluila, leishi mataimeikap kachili, ningmang maningla phasā eina ngarumki kajipa chiwui ngalem chili, avavu khalata ngasaklaga, mayarpa china chi ngayoyangda khaleiwui image chi hili ithumna samphangda, laga ana hāngda, kazing mathang ranglakha eina tangda, tangkhamang chi mayam ranglakha eina tangda, kaphung chili, anganam khamathā kaphung chili, ina vāra chi ngayā pongda, awui leikashiva chili, ana ngayur kapiwuina. All beautiful you are, my darling, there is no flaw in you. Achonthang chapter 1 shong shanaopa china, hey, iva chik ho, Kazinghamna kānghai kho. Ishāmei ngarāna, ili drakha theirong chi yanglu kachi vang eina iya zinghamna kānghaida kazik kho. Kha i ngalā mathā kho. Sharonwui awon kho kachi pāva hi, aja chiwui kazing kakhiak maleilākla, mayarpāwui amikliya, nawuili flaw akhala maleimana, achuk akhala maleimana, khet khavai akhala maleimana. Ya, chonthang sari saida matheishinda, khalada yangda matheishinda, kachiwui sharuk, ningai khamāwui mathei kasāwui sharuk akhala mazangla, yangtālaga nawui hiya ina nganaida yanglaga, kapenwui kapenmang kachi pā chi, mayarnaopā china hāngtāda leida. Laga ana khayang mayarnaopā hina, "Come with me from the Lebanon, my bride. Come with me from Lebanon. Descend from the crest of Amana, from the top of Senir and the summit of Hermon, from the lion's dens and the mountain haunts of the leopards. You have stolen my heart, my sister, my bride. You have stolen my heart with one glance of your eyes, with one jewel of your necklace." Chieina mayarpā hina, hili chānjam sāda khalei chi achonthang eina hāngda, ichamcham kahai ngalānao maningmana. Lungharwui akhurli haida ngalānaona. Sangkhu khalei apam, leopard khalei apam, lungchi lungkai tungli wonda khalei awonna. Yangkālaga mathāna kahai awonna. Khamareo khuiphāphāpaimana. Mahek khuiphāphāpaimana. Yangkālaga aman sakkhangai saka, maramva ngan manganai khangi chi manganaipaithuda, aman saklāk kahai, thingphangli wonda khaleiya, kaphung tungli wonda khalei awon thāda tālu. Ei, iwui sakzā kahaiya bride, tālu, kaphung chiwui eina tālu, tāmeilu kachi pā chi, mayar china shanaopā chili mayo yangmamanlaga, awui ninglila nganaimei mamanlaga, tui hi hāngtāmamana shimo. "How delightful is your love, my sister, my bride! How much more pleasing is your love than wine, and the fragrance of your perfume than any spice! Your lips drop sweetness as the honeycomb, my bride. Milk and honey are under your tongue. The fragrance of your garment is like that of Lebanon. You are the garden locked up, my sister, my bride. You are the spring enclosed, a sealed fountain." Awui kakahao ningkachāngwui lungli, ningkhamachan chi mathang mathang yangtālaga, awui ngalemli pilaga, anganamla nganamkaphā anganam, thuikhanamwui ningkachaiwui sharuk machangla, tharchari kahai, kala akhalatta nganamkaphā, sen eina nganamkhangasak ngalem chili ana pamla pilaga, shanaopā chili nganailaga, ana shanaoli chuilāk eina khāngkakha matailāk kahai part akha chi khikhala jiakha, "Yeah, you are a garden locked up, my sister, my bride. Ina sakzā kahaiva, ichara, na hiya thāda ngavei kachakchak kahaiya yāmgui kathāna. Nawui yāmgui hi virgin na. Nava ngavei kachakchak haida leilimo." Ningyāngkhaungwui expression da, aching chili, "You are a spring enclosed, a sealed fountain." Nawui uruokna shite. Mathingrik kahai, makuilāk kahai uruok. Akhava leilaga ngavei kachakchak hailaga, mina marāmang phāphā kaji, mina marāchirkhui phāphā kaji, chikathā acharana, chikathā preivana kajina ba. Hili ana masotmida khalei chi, "You are a virgin." Sakzā thang zimiksholi, gaharnaona apreivana da khuikahai ngalāva chi, virgin sākasāwui ningyāngkhaung, kapen ringkaphā, khili chānjam sāsi do? Uruok ngaveikham kahai chili chānjam kasā matik machāmala? Ngavei kachakchakla ngaveikham kahai yāmgui chili compare kasā matik machāmala? Hili Bible na Song of Solomon chili vulgar sālāk kahai thā sālala, hāngda khalei hiwui relationship hiwui, kala hiwui emotion hiwui, feeling hiwui, desire hiya Varivarana kasemna. Kala hi kakathāwui khanganaiwui ringkaphā hiya, shimpan kahai, sakzā kahaibingna samphangranna kaji pa hi, Bible na senglāk eina, ajawui atam hili, thot hili, relevant sālāk eina hāngluishit leida. Ithum ngachaili, kachikathā shanao, kachikathā mayarnaona hili hāngda khaleiya, masotmida khaleiwui pamkhong hili makapam paithurakha. Maramva nana misstep sāhaira sākha, khanangna da shifulaga, ning makhailaga, ani khanlo thākha, kachiwui ningva maleingasakngaimana. Maramva ithumwui Varivara hi pheokhamiya Varivara, leikashiya Varivara, mashungkhamiya Varivara, makathar chithar kahai thāda yangmi kashappa chikathā Varivara ngasāhaokida. Nawui mirinli, iwui mirinli, Shulamwui naongalāva hiwui condition chi nawui maninglui manei chikha, arui Varivarawui nao akha sāda ina nali kahāng, hāngngaipava, ning suitānna kahaiya masālu. Kharārada khalei atamliya, zatvāki kachi apong hiliya, nala ning khariklāk eina nawui yāmgui chi ngavei kachaksaklaga, nawui uruok chi seal sā kachaksaklaga, mamakhui ngasakalu, marāsāthān ngasakalu kajina hili. Your plants are an orchard of pomegranate, with choice fruit, with henna and nard, nard and saffron, calamus and cinnamon, with every kind of incense tree, with myrrh and aloes, and all the finest spices. You are a garden fountain, a well of flowing water, streaming down from Lebanon. Ali leida khalei hi khamathāmang, khamatekmang, ningli ningyāngkhaungwui sharukmang. Na hiya, ina leishirālaga, ina discipline akhawui lungli nali ngayur mamanlaga, delay sāmanda khaleiwui kakhalat chi climax li kashung khangasakwui matik kachāva shanao lamo. Chieina shanaopā china hāng, "Awake, north wind, and come, south wind. Blow on my garden, that its fragrance may spread abroad. Let my lover come into his garden and taste its choice fruit." Chi shanaopā china. O, atungshongwui masi panglāk eina shur khaninglaga phantālu. Achingshongwui sailāk eina masi phankālu. Iwui yāmguili leida khaleiya, khamathinga, khamathā, nganuichon kahai athei arai, spices wui anganam hi phanvāranu. Laga iwui leikashiya chili iwui yāmguili zanglaga, zangmachapranu, kaji shanaopāna la zang. Ani shakazā ngayāwui bed li, ningyāngkhaunga, aniwui ningli communicate sāda khalei, converse sāngarokda khalei chi. Laga aching chili, last 5 wui 1 chili, achuwui text chili khi hāngkhala jiakha, "I have come into my garden, my sister, my bride. I have gathered my myrrh with my spice. I have eaten my honeycomb and my honey. I have drunk my wine and my milk." Chieina mayara hina khi hāngkhala jiakha, iwui yāmkuili zanglaga, zangmachaphaira, khuira chi manghaira, seina chi manghaira. Ningyāng khaungwui expression di. Laga chiwui ningyāng khaungwui expression chili, hi khipāna kahāngkhala kaji matheimana chi. Ngasotnaona, ngasotnaola machāmana, khangatei maning, kha hi Varivarana pronounce kasā, Varivarana sokhamiwui tuina, da kaikhanala khalatta. "Eat, O friends, and drink, drink your fill, O lovers." O leikashiya khani, leishingrokda khalei khani, ningyāng unglāk eina chirchorim chomri eina mangkhuilu, sākhuilu, kajidi. Ithumwui mirinli phap katā, khamishit, kathar, hiwui alungli relationship khalei himang maningla, preigaharni kasāwui matailāk kahai akha chiya, intimate sālala intimate sāmeikap kaji, phasā khani phasā akha khangarum kajiwuili Varivarana khami ningyāng khaung kaji hi khanuithot kachungkhana matheiluiki kajila zang kajila. Maramva shakazā zimiksho mangraithuda, maramva shai phapha mang phaphaoda, chiwui phākazā atamli, table chili, chatkhang chili, chiwui khangayam kakashung chi khare sāda experience sālaga, ya, kachiwui ningyāng khaung mahāngpai kaji. Maramva mor sāprasum haomo, mor hakrasum haomo, sāchiser haomo. Song of Songs. Laabingwui ngachaili mathāmeikap kaji laa, romantic sālāk kahai lungchan laa hili, Varivarawui original awui kaphaning zangda lei. Chieina aja ngashinva, hili leida khaleiya shanao kala mayarnao khani hina, ani discipline leilaga, delay sāralumlaga, aniwui kakahao chili ningsalak eina control sāra mamanlaga, ava avāwui sokhamila zanglaga, ani khaniwui shakazāli, kali zanglaga, akhana akhali yanglaga, ningyāng khaungmang kala aniwui climax hi, aniwui petkali, kakapei kaji hi, khamathā Vareshi mayarngalāwui asam aram sāki kajina chi Bible na hāngmi takli. Chieina aja hikathāwui thought hili 21st century li, i Song of Songs hi mina preaching kasā manganāyanglākranga. Ila preaching hi eina masālākranga chipai, aja hina khare sālapai ta, pā sālala, preaching masālākranga. Kasā va sāphalungki kajila mo. Kha ajawui context li, modern society hili mayarngalābingna, athumwui kharing kharakwui relevance li yangakha, hi machāluimana da hāngki kaji Bible pam akha chi hi de. Kha Varivarana chāmeikap kaji pam chi hina kajila, hi akha de. Varivarawui aming akhala mapanmana hili. Kha Varivarawui kaphaning chi, shenglāk eina spell out sā kaji. Shimli unglaga, ungpalon ngasakrāya. Ngalānao awui khamathā hiya, powder li, ahuili, cosmetic li maleimakho. Awui kachik chi secondary kho. Kha alungwui khamathā chimang maningla, akhalattali ngalānaona ngalānao, ngalānaoli ngalānao horarla, ngalānaona ngalānao kajiwui aman kasak hi, yaronnaona yaronnao kajiwui aman kasak hi, ithum kasapainanda preserve sākhavai sāsa. Kha thang ina hāngkahai thāda, ithum shongzali nguihaoda, chiwui perfect chi mikumo shongna makashunglala, ngarai kachā perfect position li Varivarana nali aruila haimipai fui. Wuk khananglāk machila, nawui mirin rededicate sālaga, kaphā mirin chi ringlaga, nawui shakazā chi mi source li yangvālaga, muivālu kajipa hi ina kasatsanglaga, ajawui message li tānghaoke. Varivarana somiserranu.